ГӀубайдуллагь бин ГӀумар укӀуйла хабар саби. Ихинила бурила, ну хӀевра укӀар, жамагӀятличил дехӀеба далтула хӀевра укӀар ну. Ца дуе машгъул ули, занятие ули, кадихьнила дехӀеба къандубкӀар дила жамагӀятличил. Хъулика дуравхъуна укӀар, гьалак ули эрена укӀар. Мижитла жамагӀят дарес, жамагӀятичил дехӀеба дарес къаршихӀейкешара цара адам или эрена укӀар. Цара адам варгхӀергира укӀар жамагӀятичил дехӀеба дарес. Мижитра гӀекӀли баргира укӀар ах адам, ГӀубайдуллагь бин ГӀумар. Хъули чарухъуна укӀар, ну гӀяхӀял хӀейгули ахъили, пашман ули чарухъуна укӀар, Аллагьла Расул хӀядисра гьанбикиб укӀар, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллям. Се укӀар Аллагьла Расул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллям: «صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ بـ27 درجة», укӀар. ЖамагӀятичил дарибти дехӀебала, укӀар Аллагьла Расул, дурхъати сар укӀар ца някъла дарибти кеман, «بـ27», 27 даражала дурхъати сар укӀар. Ихуна, их хӀядис гьанбикили, пашман ули, гӀяхӀял хӀейгули ахъили чарухъуна укӀар ну хъули. Хъули чарухъунхӀела укӀар, ах жамагӀятла музика хьулукӀули укӀар, 27-йнал дарира укӀар кадихьнила дехӀебала, жамагӀятла музика хьулукӀули. Ахти дехӀебала дариб замана кайха усауна укӀар ну. Нуни муайрики байра укӀар. Их муайлизира ну ябулики кайили, ца скачка бивкӀарга, гьардирхъули ябне, ца кьавмичил ябне гьардирхъули кибайра укӀар ну. Сунекем гьадибикиб укӀар ахти, ахтики гӀевайс хӀеврули, лукӀули укӀар ахти закадиикес, ихӀе муайрики байра укӀар нуни. Ах гьадила адамни иб укӀар ласухъа: эй, узи, инжити мамири хӀела ябура, хӀура инжити мавурда, хӀу нушаки гӀевайс урехӀе или букӀар ахӀен. Сес хӀевруя или хьарбаиб букӀар ахӀени. Нушани жамагӀятичил сар дехӀеба дарибти, ва амма хӀуни ца някъла сарни дехӀеба дарибти, хӀу нушаки гӀевайс урехӀе или букӀар. Ихи гӀяхӀял хӀейгули ахъили инцӀура укӀар ну. Хунсаб, динла узбе, жамагӀятичил дирути дехӀеба дурхъадеш. Нушани затӀи сар хӀисаб хӀебирехӀе, ца някъла дарили. Уй кебиркуса нушала жамагӀятичил пайтӀухъахъес, затӀи сар хӀисаб хӀебира нушани. Ва амма ихъунти адамтулани се бирули, их гӀяхӀял пашман були, хӀейгули ахъули саби. ПикридухъахӀели, 27-йнали дарес, кадихьнила дехӀеба 27-йнали дарес, сецад хъула секӀал саби. КӀел ракагӀят суннатла дехӀеба дарес дурули ахӀенну нушани, ихини 27-йнали дариб сар кадихьнила дехӀебала, кадихьнила дехӀеба жамагӀятичил дарнила музика хьулукӀули. Их хӀял жамагӀятла музики вайбили ахӀен ахъсайс, жамагӀятла музики вайсури ахӀенна ца някъла дарибти дехӀебаличил.